Good morning. Sekarang saya mau simpan krim muka dulu, skincare. Macam simpan skincare dulu, okey? Ini sudah skincare saya ni. Ini sekejap. Okey. Tidak tahu mana saya simpan yang itu untuk mata punya. Balik hari itu saya tidak tahu mana semua saya punya alat-alat muka sudah. Tidak apalah, simple saja pun, yang penting saya pakai ini sajalah. Tak tahu mana yang lain-lain, yang ada di atas meja saja ni. Sunblock. Sunblock ni penting menjaga daripada kulit terbakar. Ini BB cream. Kan. BB cream. Buat yang simple saja. Ada satu lagi. Mana saya sudah letak ni? Kalau sudah balik dari tempat lain tu kan, barang-barang belum dikumpul lagi bah. Dalam beg. Is, cuma ini dia foundation. Dua kali picit saja cukuplah. Untuk muka yang kecil, satu kali picit saja. Ini saya muka yang besar dan panjang. Time PKP ni, boleh juga yang main-main make up macam ni. Sudah sembahyang tadi, ada kebaktian keluarga. Saya sudah buat ayam, simpan dalam oven sudah. Bapa buat daun ubi, dia sedang goreng. Baunya, bau harum. Harum bapa buat daun ubi. Anak-anak tidak mau saya buat daun ubi kerana mereka bilang kalau daun ubi saya itu, kata mereka tu, tidak berapa enak. Okey, masa ni saya pakai. Sudah lama PKP, lama tidak make up. Aduh, saya pun susah betul. Lama tidak make up-make up. Jadi rindu juga nak make up-make up kan. Ini pun sudah habis ni. Aduh, mana semua alat sini sudah? Nah, inilah. Ini satu ada sini. Ini paling saya suka ni. Murah saja ni. Ini baru harganya berapa saja. Kalau duit tak ada kan, ambil yang simple macam ni pun boleh. Ini hitam masa PKP tu kan, selalu masak-masak bah. Kena minyak panas ka apalah. Jadi selalu dekat dengan kuali-kuali yang panas-panas dan juga matahari. Jadi, okey, saya bukan pakar sangat pun make up ini, untuk main-main saja bah. Tapi ini make up dia bagus, bagus sekali ini. Ini shadow. Hadiah dari adik aku. Mana saya punya loose powder pun saya tidak tahu mana saya simpan. Cuba cari dalam beg. Is. Cari dalam beg dulu, okey? Kalau tidak ada, habislah. Mana dia punya? Aduh. Saya tidak tahu mana saya letak semua. Okey, ini satu beg yang saya jahit sendiri masa PKP. Tengok apa yang di dalam dia. Okey, ada loose powder. Loose powder ini hanya 19 ringgit saja. Tapi walaupun dia 19 ringgit, jangan kamu pandang rendah. Dia boleh buat sesuatulah dengan muka kita yang macam ni. Make up ni untuk membuat muka kita berseri-seri, ya kan? Tuhan sudah ciptakan kita begini, kita jagalah. Seperti rambut kan? Tuhan sudah ciptakan kita rambut. Dan rambut saya ini ada kerinting sikit. Ini loose powder sudah. Yang ni Mixology, ni Sephora punya make up. Buat shading. Tapi ini yang paling murah lah. Saya simpan ni dulu lah. Saya harap saya punya guru-guru yang pernah make up tu, kalau tidak ikut dia punya step tu, tidak apa ya. Ini sekadar main-main saja bah ini. Ini pun saya beli paling murah, hanya lebih 10 ringgit lah. Kalau kita ibu-ibu ni berbelanja, tengok-tengok lah tu. Kalau bapak mau bagi duit lebih, okey lah. Kalau ibu-ibu yang bekerja tu, bolehlah beli yang mahal sikit untuk menghadiahkan diri anda, bah. Reward yourself. Kerana kamu pun sudah bersusah-susah jaga keluarga, jaga suami kamu. Nah, ini sudah pecah masa pergi-pergi mana-mana saya bawa. Tapi tidak dipakai-pakai juga. Kau mau pakai di mana kan? Pakai di rumah. Selalunya saya kan, saya buat macam ni. Kayak ini bah. Just 30 ringgit lah this one. 30 ringgit. Saya beli di KKR itu. Saya harap Carol jangan ketawa saya. Carol, jangan kau ketawa. Anak murid kamu belum tentu pandai macam kau bah. Muka saya ni memang panjang bah. Cuba kalau saya kurus kan, tidak tahu macam mana kamu orang tengok muka saya ni. Shape dia panjang. Tapi gemuk, gemuk. Tidak apalah. Macam, okey, saya sambung cerita lagi. Kalau kita mau make up ni kan, kita memelihara ciptaan Tuhan untuk kita. Kita ibu-ibu jangan terlalu, apa nama dia tu, tidak pelihara kecantikan. Seperti kalau kita punya rambut yang kerinting kan, ada jenis rambut kerinting tu dia bergulung-gulung cantik. Ada juga yang tidak bergulung cantik. Nah, dengan tu perlu minyak, macam ni, perlu minyak ni untuk yang kerinting supaya rambut kamu itu jangan macam ni, macam hantu. Perlu dirawat. Jadi muka pun perlu dirawat. Kalau boleh beli skincare yang baik lah, ngam untuk kulit kita. Sekarang saya sedang order Noir supaya kan yang hitam-hitam masa PKP tu boleh hilang. Noir tu ada mahal sikit lah. Kalau saya ingat macam saya tidak kerja macam ni kan, susah saya mau ambil tu. Jadi, hanya untuk memulihkan kulit saya dulu, and then saya pakai yang sederhana sajalah. Jadi kulit kita harus dipelihara sebagai wanita yang percaya pada Tuhan. Jangan bilang orang wanita yang beriman tu tak boleh make up. Dulu saya macam tu. Pertama sekali waktu saya remaja dulu, saya tidak suka tengok orang bermake up. Nah, saya pikir orang yang bermake up itu tidak beriman. Salah. Nah, cuba kalau seorang yang beriman itu kan tidak merawat rambut dia. Okey. Rambut dia tidak tentu arah. Jadi tidak berapa cantik. Nah, gitu juga dengan muka kita. Kita harus jaga muka kita, pelihara muka kita. Sebenarnya setiap diri kita itu unik. Tuhan sudah ciptakan kita begitu dengan tujuan Tuhan yang tersendiri, dan kita harus memelihara kecantikan itu, ya kan? Dengan tujuannya adalah hanya untuk memuliakan Tuhan dan juga menyenangkan hati suami kita. Suami kita lihat kita, wah, kamu tahu ibu-ibu, lelaki ni mereka suka tengok yang cantik. Walaupun mereka bilang, "Eh, tak payah make up lah, aku cinta pada kamu," katanya dengan kita kan. Tapi begitu wanita yang cantik lewat, dia tetap lihat juga tu. Nah, kenapa? Kerana kita manusia ini memang suka tengok yang cantik, bah. Saya tidak pakar dengan ini. Selalunya kan saya suruh anak saya buat ni. Tapi dia selalu tidak, apa tu, dia tidak ngam. Saya perlu buat macam ni. Yang ini ngam, yang ini dia pendek sikit. Jadi bagi ibu-ibu yang tidak cun ini ya, kamu simpan macam ni, kasi tanda supaya dia cun. Saya hanya bagi tip yang sangat senang saja, bukan yang profesional punya. Ih. Okey, mana brus? Mana brus? Mana brus? Sini saja. Okey, tengok brus ni ha. Okey. Brus ini boleh memperhaluskan. Hanya untuk kita saja, sederhana saja. Okey, walaupun tidak kemas, tidak apa-apalah. Tidak apa-apa. Nanti ibu-ibu yang pandai buat dia kemas, buat kemas ya. Nah, jadi saya pakai ini make up Shiseido punya, dia tidak berapa terang. Ini baju saya pakai kan coklat. Nah, inilah. Okey. Simpan macam ni dulu. Ini satu. Okey, ibu-ibu, kecantikan seorang wanita Kristen itu adalah melingkupi seluruh hidupnya, iaitu hati, fikiran, perasaan. Nah, kecantikan yang sejati itu adalah kecantikan yang dari dalam hati kita itu. Itu baru dikatakan cantik di hadapan Tuhan, kan? Sekalipun dan apa pun juga bentuk tubuh kita ini, kita harus senantiasa bersyukur kepada Tuhan. Dan peliharalah kecantikan yang Tuhan sudah berikan originally kepada kita, ya. Ibu-ibu, jangan selalu menganggap diri kamu itu hodoh. Nah. Hargai diri kita. Firman Tuhan itu mengatakan bahwa kita ini adalah biji matanya Tuhan. Diciptakan serupa dengan Dia. Nah, bayangkan itu. Okey, ibu-ibu, tengok baju yang saya pakai kan, saya tengoklah warna make up itu. Saya buat yang bagi saya ini untuk tengah hari lah. Saya ada cermin kecil. Kalau tengok cermin besar ini, okey lah, saya tengok dari sini lebih jelas lagi. Saya sudah 50 lebih tahun. Bersyukur pada Tuhan kerana Tuhan mengaruniakan saya empat orang anak, dua lelaki dan perempuan. Dan semua anak-anak saya pun sudah besar. Masa saya muda-muda dulu, saya tidak pernah make up. Cuma ada lipstick saja. Lipstick saja saya pakai. Itu pun masa tu kan lipstick yang warnanya itu boleh berubah. Ada yang 50 sen juga, tapi berkualiti tau. Kalau dipikir-pikir masa sekarang ni, lipstick itu lebih lagi mahal kalau ingatlah. Kerana dia punya kualiti tu sangat-sangat berkualiti. Nah. Kan? Buat dia rata. Pakai ini saja. Apa boleh buat lah. Jadi, sekarang ini supaya dia boleh Dah kan? Simple-simple sajalah. Boleh-boleh lah. Okey. Saya pun bukan banyak sangat alat yang harus saya guna masa make up. Karena saya ini dalam apa yang saya buat tu kan. Kalau hidung tak mancung, jangan bilang pada Tuhan, "Kenapa hidung saya tak mancung, Tuhan, seperti wanita-wanita lain?" Kamu tahu nggak? Bukan hidung yang mancung saja yang cantik ke. Tuhan ciptakan kita dengan bermacam-macam. Ada hidung yang mancung, ada hidung yang besar, ada hidung yang kecil. Kita harus mensyukuri tau semua yang Tuhan buat dengan kita. Ibu saya bukan hidung yang mancung, tapi dia cantik. Jangan pikir hidung yang mancung saja yang cantik. Yang cantik yang Tuhan ciptakan, jangan kita bilang, "Eh, kenapalah Tuhan buat hidung saya macam ni? Tidak cantik, saya mau seperti itu." Janganlah, wanita-wanita yang cantik. Bagi Tuhan kita ini semua cantik bah. Buat shape hidung supaya dia nampak walaupun dia tidak mancung. Jangan susah hati. Tetap bersyukur kepada Tuhan. Okey. Sekarang ni saya mau buat tu. Oh, baru saya ingat. Eyeliner. Lama bah saya tidak make up. Sudah lupa bah saya ni. Eyeliner. Saya bukan pakar draw pun, tapi begitulah kira-kira dia kan. Saya jenis yang tidak berbulu punya. Cuma rambut saja yang tebal. Tapi bulu mata tidak tebal dan semua yang lain tidak tebal. Tuhan beri rambut yang tebal bagi saya. Cantik. Hai. Kalau kamu mau Kalau kamu mau bikin eyeliner kan, tak payah, kalau kamu mau bikin di bawah ni pun boleh juga. It's depend to you lah, that one. Tapi saya lebih kepada tikungan. Oh, suami saya baru mandi. Sporting dia dengan saya. Suami yang baik memang sporting dengan wanita. Okey. Sekarang saya mau cari sesuatu lagi. Karena semua benda-benda baru balik bah dari Kuching, dari Bintulu. Tidak tahu mana semua barang-barang saya. Jadi, saya mau make up pun susah juga mau make up karena tidak tahu mana saya punya brush lah, ini itulah. Saya tidak tahu di mana semua. Aduh, manalah saya punya brush sudah ni? Kamu punya ada brush yang warna apa yang paling kamu suka? Saya tidak berapa suka yang merah sangat. Saya mau brush yang sederhana saja. Saya tak nampak saya punya brush, tidak tau mana dia pergi sudah. Nanti saya akan cari brush saya yang paling best. Ada tu, tapi tidak tahu dalam beg mana-mana lah. Tapi saya ada sikit di sini. Saya punya brush pun semua hilang-hilang. Tidak tahu mana-mana saya simpan. Okey lah, tidak apa-apa itu. I can use this one. Like that. Kalau kamu sapu kan, macam ni dia. Ada banyak kawan-kawan saya tanya sama saya, "Ibu Agnes, macam mana kamu make up?" Macam ni lah aku make up. Jangan lupa, macam ni ya. Itu suami saya. Baru masak. Dia baru masak daun ubi. Sup lagi. Dia bikin sup, nyaman betul. Itulah, kalau sudah buat yang paling nyaman kan, anak-anak pun rindu bah sama masakan bapak dia. Tapi anak saya paling suka saya masak adalah kangkung. Kangkung dengan itu, ada satu lagi, cangkuk manis. Tahukah itu cangkuk manis? Kalau daun ubi, dia orang paling suka kalau bapak yang masak daun ubi. Nah. Okey. Jangan lupa simpan sini supaya kamu jangan nampak pucat. Tapi saya tidak simpan macam highlight macam tu. Tak payah highlight-highlight lah, karena kan, kalau kamu pergi dinner baru highlight-highlight lah, ha? Okey. Benda ni lagi. Benda ni. Kamu suka tak pakai bulu mata palsu? Kalau saya, saya lebih suka pakai bulu mata palsu daripada yang dipasang-pasang tu. Karena saya suka pigi main bah. Kalau saya pergi main badminton kan, saya tidak suka ada bulu mata palsu yang apa tu, yang ditanam tu bah. Saya tidak berapa suka. Tapi kalau yang ini saya suka karena apabila saya pergi badminton kan, senang, saya kasih tanggal saja. Itu cara saya kasih pasang bulu mata. Tapi cara yang lebih baik tu ada alat lah. Kalau tak pandai macam saya ni, ada alat juga tu. Boleh pasang. Dulu ada juga saya punya bulu mata bah, tapi sekarang kan sudah gondol. Karena saya cuba-cuba bah, ikut yang tanam-tanam itu hari kan. Sekali saya pergi Indon kan, saya pergi melawat di Jakarta kan. Di sana saya 2 minggu bah. Saya tidak tahan. Jalan-jalan di Jakarta itu panas, saya peluh. Jadi saya cabut sendiri bah. Itulah dia. Ini deh. Satu lagi. Karena itu hati-hatilah kalau kamu mau pakai bulu mata yang ditanam itu, mesti pastikan kalau kamu mau remove kan, jangan remove sendiri bah, macam saya remove sendiri tu kan, tercabut saya punya bulu mata. Then saya punya bulu mata sekarang rontok sudah, tidak ada, sudah gundul. Apa nah? Entah apa. Masuk apa ni, Yan? Okey, tidak apa itu. Saya mau pergi cari, tengok anak saya di. Ini penting ni. Kamu simpan yang ini. Okey. Saya punya lipstick. Lipstick saya itu, lipstick saya tidak tahu di mana aku simpan semua lipstick saya ni. Okey, saya cari. Kalau ada apa yang saya, oh, ini pun bagus bah. Ini dari kakak aku di Miri. Ini dari kakak Lahung. Ina Yunis. Lipstick kak ni pa, kak bagi aku ini ke. Okey, ini cantik kan? Okey. Sudah siap deh. Kami dua bapa mau jalan dulu. Bye-bye, jumpa lagi ya. Lain kali saya buat talk tentang wanita yang cantik di dalam Tuhan. Okay, thank you. God bless.